Видзӧтіссез ыджыт залын ӧксисӧ Коми-Пермяцкӧй этнокультурнӧй центрын «Кӧр муніс война» нима литературно-музыкальнӧй композициялӧн премьера вылын. Спектакль сувтӧтіс режиссёр Марина Третьякова, сценарий гижис Людмила Войлокова, а залын вӧлісӧ нія, киннэз донтӧны Победалісь лун. Спектакль намного интереснее, потому что здесь живые люди передают свои чувства, свои эмоции. Как-то вот вливаешься во все это действие, все вживую. Сюжеты, они тяжелые, конечно, на восприятие чувственное, как бы. Годы идут, ветераны уходят, а наша молодежь, она забывает все это. И для того, чтобы молодежь помнила, знала своих героев, свою историю, на спектакли нужно ходить, нужно их смотреть. Том труппасянь видзчисисӧ уна, кӧсйисӧ бур пондӧтӧм. Сочувствовать, конечно, попереживать вместе с артистами. Как будут вести себя артисты, посмотрим, оценим. Премьера вылӧ локтіс и Василиса Михайловна. Сы понда эта луныс лоис меддона. Баб касьтыліс ассис папсӧ. Папа война вас кӧр муніс, меным вӧлӧм 2 года, с 39-го ме, а 41-м папа забрали. Мийӧ кольччим куимӧн, кык вон и ме. А 43-м году уже папа погиб в Ленинградской области. Вот. Сійӧн пыр касьтылат, натьтӧ, да? Сійӧ ӧддьӧн сьӧкыт касьтывны. Ме учӧтик вӧлі, только помнита, кӧр мама похоронкасӧ получитіс да ӧддьӧн горзіс. Пондӧтчис быдӧс гажӧна и кокнита. Ӧтамӧднысӧ пыма любитісь Аркаш да Тарасова Надя орччӧн ёрттэзкӧт олісӧ умӧльыс йылісь думайттӧг. Кӧсйисӧ бура велӧтчыны, ёна уджавны и лоны мӧдіккез понда примерӧн. Быдӧс бурсӧ дзугис лёк война. Шуд да радейтӧм дзик орис, кыдз только гораліс сьӧкыт юӧр. Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра без всякого объявления войны германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. Нійӧ, томмесӧ, быдӧннысӧ босьтісӧ фронт вылӧ. Сьӧкыта мунісӧ ойлуннэз. Зоннэз и ныввез крепыта дорйисӧ страна, дзирыта пессисӧ врагкӧт. А кто на счастье и кто на смерть, не угадать. Идут, идут, а ночь как море. Все ближе бой и звон в ушах. Солдатский путь суров и горек, тяжел и глух солдатский шаг. Паханной войной пашней вьется прах сожженных деревень, и букеты черные шрапнели расцветают, окаймляя цель. Изо всех изодранных шинелей ищет смерть одну твою шинель. Быд бойын смев солдаттэз тышкасисӧ и вермисӧ. Быд учӧт победа вӧліс шонді югӧр туйӧ. Только мыччисьліс сія недыр кежӧ, но кытшӧм шоныта сьӧлӧм понда. Орччӧн артисттэзкӧт видзӧтіссез сьылісӧ и традиционнӧй «Катюша». Нія ны моз жӧ радуйтчисӧ бурыслӧ, кокнита ловзисисӧ быд лыйсьӧм бӧрсянь и вились тӧждісӧ, кӧр дзугсьывліс лӧнь. За дальнею околицей, за молодыми вязами мы с милым расставаясь, клялись в любви своей. И были три свидетеля: река голубоглазая, березонька пушистая, да звонкий соловей. И были три свидетеля: река голубоглазая, березонька пушистая да звонкий соловей. Зрителлес спектаклись Надя моз жӧ видзчисисӧ Аркашлісь быд письмо, только гижис сія шоча, эз сет кадсӧ врагыс. Нывка жӧ видзчисис пыр и пыр, веритіс только победаӧ, чожа пантасьӧмӧ и одзланься любитӧмӧ. Привет тэныт мамӧсянь перво, а сы бӧрын месянь привет. Ме гижа, кыдз кужа, кыдз верма, эн осудит, кыдз бы эз пет. Постановщиккез йитісӧ спектакль сценарий Степан Караваевлӧн творчествокӧт. Гижисӧ коми-пермяцкӧй гижисьлӧн поэма сьӧрті. Ӧтлаӧтісӧ сійӧ и мӧдік коми-пермяцкӧй да роч поэттэзлӧн гижӧмыскӧт. Сійӧн война йылісь мыччалісӧ бура, касьтылісӧ быдӧннысӧ, киннэз эз бертӧ гортӧ. Кусыньтчисӧ победителлез одзын, сетісӧ памятьлісь дань ветераннэзлӧ. Вспомним. 3 года, 10 месяцев и еще 18 дней. 26 452 000 жизней унесла Великая Отечественная война. Вспомним. Вспомним тех, кто бился с врагом на фронте. Где трава от росы, от крови сырая. Сердце билось о ребра прерывисто, часто. Тишина. Тишина. Не во сне, а наяву. Сказал пехотинец: «Отмаялись». Пылала заря молодая, предвещая солнечный день. Пемыт 4 год помасисӧ, сьӧкыт пессьӧмын врагӧс вермисӧ, гортӧ солдаттэз локтісӧ победаӧн, эз берт дзир Аркадий, нывкалӧн сьӧлӧмшӧр. Люди, покуда сердца стучатся, помните, какою ценой завоевано счастье. Пожалуйста, помните. Орсны эттшӧм сьӧкыт сюжетын вӧлі не кокнит быдӧнныслӧ. Войналӧн тема сьӧрті лӧсьӧтӧм спектакллезын мӧднёж оз овлы. Подготовка проходила очень тяжело, очень тяжело. Но, опять же, огромное спасибо нашему режиссеру. Марина профессионал, она работает очень качественно. Она может найти любой подход к любому актеру. Вот. Конечно, была проделана колоссальная работа. Тяжело было на самом деле все это пережить в себе, потому что я тоже лично вот к этому празднику отношусь с особым трепетом, потому что, ну, я считаю, что память, ну, к нашим ветеранам, нашим дедам и прадедам должна оставаться, ну, навсегда. Вот. И своим детям, и внукам, и правнукам, разумеется, это тоже, я думаю, что стоит передать. И поэтому конкретно с этим праздником связаны очень, ну, серьезные такие эмоциональные какие-то вещи. Ну, эмоции, конечно, тоже хлещут через край. Я до сих пор как бы не могу еще отойти от спектакля сам. Где-то еще там с мыслями на сцене. Непередаваемо, конечно, это все. Это нужно просто самому прочувствовать, прожить. Видзӧтіссес татӧн и сералісӧ, и горзісӧ. Горзісӧ том зон увья, радуйтчисӧ победалӧ, кольччисӧ ыджыт восторгын, шовкӧтісӧ труппалӧ ёна, кыдз шуисӧ, бырӧдчез, куимись аплодируйтісӧ стоя. Что-то такое необычное и даже будоражащее. Как будто бы сами участвовали в этом спектакле, все вот, вся эта война так сильно задела. По-моему, никого не оставила равнодушным. Весь сюжет о войне, о людях, о том, что случилось, не оставила равнодушным этот спектакль. Было сыграно настолько сильно и естественно, что очень-очень никого не осталось. Весь зал, по-моему, даже ком в горле стоял. Ирина Батуева, Евгений Пикулев, «Вести», Кудымкар.